تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 383. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، فرهنگ شریف و منصور صارمی قسمت‌هایی را در مایهٔ شوشتری اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 383 تک‌نوازان.